Baka wani kii en baala fu a moni ede. A bia de ná e meke grap. A taki a bia mu dede, a wani ala en moni. A bia ná e vertrouw bank seefi seefi. A lai a moni a ini tas, tyai go poti a ini en osu. Enke ma den vertaal a felon fu u, den felon fu u, te u vertaal wan felon na te i si wan dagu bai ne. En da u e vertaal en. Te i kon a Saamaka sitaati, Ishan Mall, unit 9, i kon de fende felon fu bai. Den felon kuma Anunwebe, i felon Igbata, den felon Beyoncé, i felon Koffie, ku hii den felon Paka na a kita fende, den felon fu a yege mma, Kaiko, hii den bun vertaal felon, den switi switi wan. A abi ervaring. I ta luku den te i lafu kai ku baka, ya mi kon de da yu, kon bai den yu sei, a Ishan Mall, den sticker tak tak. I ta bai bunbun felon, plus u si i ta mbei de, u si i ta sei de, en i ta mi de se bo New Wave Picture aki tu, dus a no taki hia moo, ye yo. A wan ya na a felon di u seefi meke, na a felon fu New Wave Picture, a felon fu Johnny Jolie anga Dazio Zokoro. I si na u seefi meke, ma disi a 20 SRD, i si a wan Saanan product. En efu i wani pooru, den kon bai a felon fu u. Shut up! And you shut up that your gossip mouth. Let me slap Julia! I hear something that pass my ear so. But everybody believes the bush doctor. Go to Dazio Zokoro! I told my husband to go to Dazio Zokoro. He's the best in the world! Dazio Zokoro. He will tell you the truth. The most feared and dangerous bush doctor of the world, the man who never lies. He will tell you the truth. The man who went to hell and came back alive. Hey! A wan ya na a clip di u seefi meke, Lembeman, dati wani taki dongoman. Efu i wani si fa u e dansi, den kon bai a clip ya. A wan ya na a Moni Lobi CD fu u. Esei kebeu. Nada mi, eh. Opa, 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 kono. Anga disi na en CD so koti. Waka waka baby. Wan meni taa nyun CD sa e tyai kon a doo a ini oktober so, den kan verwacht moo fu u. Baka neti fen fisi e, no yake so di a wei moo. Mi sa taki sondoo di lobi de, tyali dopie baye, le kabite, tyali dopie baye ba. Kemi lobi gogo na e. Tyali dopie baye mi. Kemi lobi gogo na e. A ben waka de a ta waka da mi. A ben polo de a ta polo da mi. Wangi yo kote. Wangi yo lola e, eh. Wangi yo kote. Di baka na di fi. Di fi nu mi di fe. Yu langa ne ki fi. Yu moi fesi fe. Wangi yo kote. I kan verwacht moo clip anga moo CD fu u. Ook tu u de bezig anga wan nyun felon. I kan verwacht Billionaires Club. A ini december, zeker a e kon a doo. Wan tu meni taa felon sa e vertaal. Mi á taigi unu taki u mu dede, no, taa musu. Nke? Donoi! Ore mam na ye yu siten. Efu ya kem na u gi moni o. Moi so. Sama mu si taki a hadi u fa dona. Unit fu New Wave Picture. Ya so a Ishan Mall, Saamaka sitaati. Dus te i waka langa langa, te i pasa a lei tu ini a pede, abaa Ladesma sitaati, kon a se ya so, de i o si a unit. Wan poto. Poto, poto. Luku aki. Billionaires Club. Mi lobi Billionaires Club. Victoria, andi da i problem? Sensi daka di i yee i club aki, a gei kuma ya lobi en. Na fesa mi nango alai, na hoo mi nango mei pisi. Koneksi mi nango suku tu, ya ke wan moo bete libi o. Baby, sorry e. Mi ná o taki a baa sani ya moo, mi e paamusi. Ma mi nái fii bun a ini mi sikin fi i mokisi anga den sama de. Ma efu i wani go, yee ya, mi e begi i. I mu luku bun ye. Mi o luku bunu. Da mi paadon, mi lobi. I sabi taki mi a koneksi fanowdu tu. Mi abi miti wanlo gaangaan mii. Mi á o kon ala go du wisiwasi ye. Noo mi ke u abi wan moo bunu a i libi aki. Mi ta paamusi i. Mi o luku bunu te mi kon ala. Oke? Mi lobi ye. Oke, ná tan tumusi langa ye. Hey man. Hey, Billion. Ofa mi baala, e go anga i? Fa a e go anga i, mi lobi? Hey, Don. Fa mi baala. Poti en ya, poti en ya, mi baala ba. I ná wani biibi. Esi ya di span mi de tapu a bedi, mi baala. Oh, beibi. Fa i go? A yu kon anga a moi wan ya? Ee, sabi. A span, baala, ma a toli gi i later ye. Ma baka a fesa. Ke mi bigi bosi a wan ya, mi beibi. Mi howpu taki i e geniet fa i kon na a fesa ya. I sabi Beki ete? Ee, mi sabi en, fa mi kan fegete a switi sani ya? Hopo, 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 mma, be mi lei i andi da baja. Mi taa hopo. Ala den manengee sa de ya. Den manengee sa sidon ete. Un yee ya, un aliki mi, aliki mi. Un opo, opo. Da un dansi anga den moi uman san u tyai kon ya, pii den baala. Un opo. Yama, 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 a ta waka ai. Neen na mi sama yu. Oo, sorry ye, mi kisi wan kaita, mi ko a i feest aki. Oo, a tuu, da pe a uitnodiging kaart de? I de seiker taki a ná fuu i fuu a kaita ya? Anda i soni i ke ko da mi aki, womi? Sorry ye, meneer, parkeer a wagi fi i a doose, meke bun bun wagi kon a ini se. Du gaw, du gaw, du gaw, poti a sani ya a doose. Stop ya. Kijo womi. Anda i soni i ke ko da mi aki? I sabi san, meneer, ke mi si i ID kaart. Oo, a yu na Zet tu. Sorry ye, mi e gi i wan switi kon na a fesa ya. Ma toku ye, meneer, i abi fu poti a sani ya a doose. Faandi mbei? I seefi e si, ná wan booko wagi de a ini se ya. U ná a peesi gi a kpokolo fi i ya. Mi o parkeer mi wagi aki, womi, me o go a doo. Kai de kai mi ko aki. Sorry ye, man, ma a sani mu go a doo. Ei, ei. Noo be di oto wan buta di wagi a doo tu. Zet, mi baala. San e pasa ya? Womi Don. Womi, mi ko aki, ma noiti sembe da mi so wan sen, womi, noiti. San na a probleem? Meke piki ye, ma foro a likwata de tu. Di piki e di de. Wan hii hafu yuu a hoi mi aki, mi ta lasi fesa. Di a ko ta hakisi mi soni kuma hen da sikoutu. Di a si taa sembe kai mi ko aki tu, a taa mi musu buta wagi a doo. En fu saide? Meneer Don. Basi, luku san a bia pe rei tyai kon ya. En u no mag parkeer den sani ya so a ini se ya. Oké. Zet. Den bodyguard e wooko enke fa a gaan basi taki. Parkeer a wagi fi i a doose. Den sani ya ná e kon a ini se ya. I ná e fende en erg toch? Noo yu rei en go buta a doo. Anda i soni de so, womi? Fika den, fika den man, kon go meke piisii, fika den. Andi i kai mi aki? Dyonson i seefi o si. A gaan basi de ya. Dus te i go i seefi o si. Anga taa taa sama tu. Na wan piki wagi de aki. Eeye. Chairman na Bakari Siri. Siri Anene Odenibo. Secretary na Bakari Siri. Nebo Okeke. Onye isi oche anyị n'Ogoja branch. Charles Ifedila. Ọkwa aka na-edokwa akpọ n'Ogoja. Prince Sam. Eze Ncheka. Chairman anyị, Ọnụ Echebra. Yo. John Chukwu. Secretary, Abdul Majid Ibrahim. Mani standanu no de sanu. Anya wototo de tuetu. Nebo. Okeke. Onye isi oche anyị n'Ogoja branch. Charles Ifedila. Ọkwa aka na-edokwa akpọ n'Ogoja. Prince Sam. Eze Nkweka. Chairman anyị. San a lobi a nyanyan? Charles Ifedila. Sö u ta hoi gangan fii saka. Eeye. Ade ma, i da ya foto ya kaba. Sorry. Ma mi kaba lo dee soni aki. Mi kë go, mi ta fii bunu a mi dede. I sabi san yu problem. Kon u go a doo, sani da u o taki. Mi sabi taki i e denki omen sani ye. Omen sama a libi e taanga gi. Moni ná e kai komopo a tapu kon a ini i ana. Ei, u taampu anda eifa. I abi fu toon wan manengee now. A ná ala dei den kans e kon a i, dus i abi fu du wan sani. Now ala sani de a ini i ana ye. Luku san yu o du. A de a yu ye. Kans. Kans, kans, kans. I feni taa mi libi dë a mi maun dendu. Ma Don, hii peipei soni mi pooba. Andi mi musu du möön? We, a á de fi i booko ede moo fanafu tide. Noiti moo wan sama o saka toli gi i enke fa den wakitiman fu mi be saka toli gi i tide. Noiti moo. Don, heepi mi baa. Mi o du hii soni di i kë mi du. Mi an sa fa mi musu da i tangi. Biga mi enke fii mi seei kuma wan frinti möön. Vooral i seni bodyguard da mi tide. Okei. Luku a kaita fu mi ya. Kon miti mi a kantoo tamaa. Ofu te i wani, mi e wakiti i. Da mi e luku fa mi kan seeka i kon. I seefi o si. Okei, mi o kon, mi o kon, mi o kon. Mi o du mi moiti. Gaantangi, gaantangi, Don. A á de fi i gi mi daa, mi baala, mi anga yu a mati. A kai moni o go e kai a ini i ana ini. Yu o lobi en. Dus te i go a inisei anda tu, ya sama ná e nyan sama ye. Opo dansi, mokisi anga ala sama gewoon. A mi tyai i kon ya, ná feele. U taki. Ei, taki so. Seth, Seth, mi baala. Seth, Seth. Don, Don, Don. La, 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 la. Money, money, money. Money, money. In a rich man's world. La, la, la. La, la. La, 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 la. Hey. Money, money, money. Hey. Only money. Oh. In a rich man's world. Ta, ra, ra. San na piisii san yu e piisii so? Mi lobi, wan njun daka o opo da u. Mi o mbei wan gowtu stap. Fanafu amanjan. Mi ná e fusutan san yu e taki ye. San dë, amanjan mi musu go miti Don nëën kantoo. A o tja mi go miti wanlö gaan moniman. Andi mbei ja ta wai da mi? Fa i wani meke mi breiti? Mi akaa ná e fii bun te mi e yee sani fu a man de. Haika i, Victoria. Mi ta hoi pasensi ku i e. Biga mi sabi taa na sö i dë. Wan kodo daka nöö i miti di womi. Hën ja lobi ën seei. Di soni dë an kan. Mujëë, mi sabi Doni. Mi ku ën di wan siköö u bi nango. Di man da wan businessman. A sa hii dee moniman u Foto tuu, a lai ku koneksi. A o tja mi go lei wan kamian te ka mi sa bai dee deesi maksi maksi. Mi sa feni möön gaan moni leni a dee sëmbë dë. Dus winsi ja lobi ën, ma a sa heepi u. Mi ná e fitoow den sani fu den sama de. Fa i kan kon gudu so gaw? Yee ya, Seth. Mi lobi a fasi fa Gadu e meke u e kon a fesi pikinpikin nownow ye. Den sowtu gaan moni san den sama ya e paamisi i, kan meke i go du dondon sani o. Mi e begi i, meke u de tifredi anga san u abi. Yu e si mi e weli yu ede anga moni sani? Mujëë, naasë mii u mi dë? A de a ini a kamba. Oo, i kaba, a yu mi be e wakiti. I be seeka a tu leti di mi anga i be e taki? Ai, hii dee soni tuu mi seeka kaa. Di pampia seei teken. Hei, gaw, mi o sindo. Gaan basi, disi a wan mati fu mi. En nen a Seth Adekaya. Mi anga en be de na a seefi sikoo. A wan bun boi. A wan sama di i kan fitoow, yee. A fu dati ede meke mi tyai en kon ya. Kande u kan meke a toon wan fu den sama fu a club fu u. A ná tide yali mi sabi en, fu dati ede meke mi tyai en kon ya. Oké. Wë di mii, wan switi ko. Gaantangi. Mi, de ta kai Billion. Damian Billion. Nöö dee sëmbë u di club aki ta kai mi DB. I sa kai mi sö tu. Andi tja i ko aki? Kumafa i jei kaa, Don taki hii soni. Ee wan soni dë di i bi o sa du da mi, mi bi o feni ën bunu e. Biga mi kë ko dë kumafa Don dë. Mi a wan waiti mujëë ku wan beibi. Dus nöunöu mi ta wooko taanga ndeti ku didia. Tökuseei a gei kuma di mujëë hën ta sölugu mi. Mi fusutan. Wë nöö i ko a di juiste kamian. Di club u mi aki abi di makiti u sa tooka di libi fii jesi jesi. Hii i libi seei o tooka. Go a di pindi u koloku dë, nöö i wasi i maun. Hën da di fosu soni di i sa du, bifö u sa tei i fii sa toon wan fuu. Te i kaba wasi i maun, nöö woo lei i fa i sa ko gudu awaa. Ná feele, mi baala, wasi i ana. Welkom awaa. Ai, womi. A dë, mi bi jei kuma i bi taki taa i abi wan mii, nö? Ai, mi a wan mii. Oo, di u fii soni an o taanga da i sö möön. Amanjan te i o ko aki ko du di fanöudu, nö i musu ko ku di mii fii. Da andi? Andi pei mi mii dë o sa du da mi a sö wan situwasi? Don, i kë piki mi taa ja konda dëën aki finifini un sooti wooko u ta du nö? I sabi taa ma ta wooko ku taanga hedi sëmbë, bika ma kë u soni fuu ko poi aki. Zet, ná du enke wan pikin beibi ye. Koboloiki i fusutan. Bun sani nái kon gemakkelijk so, man. Oke, oke. Basi, sori, mi kaba fusutan, sori. Mi e howpu taa an poi soni da mi seei. Nono, a de a yu. Da begi, na du sö baa. Andi u du ku di beibi u mi? Da na musu kii di mii u mi. U da wan oto soni be mi du baa. O, mi beibi. San na a siki ya, Gadu? Gadu, taigi mi. Hei, mi lobi. Kolo, i kon a osu. Andi pasa ku di mii? Kon, u beibi siki, mi á sabi san pasa anga en. Kon u go a data sitow sitow. Lo buka a goon woto. An dë fii fëëë, Victoria. Soni an o pasa ku i. San ta pasa, na fëëë. Gadu an o disa u sö. Da mi aki, da mi aki, da mi di mii aki. Papa dë aki, beibi, na fëëë. Mi womi, soni an pasa ku i, jei. Ma wan soni eti, di beibi dë aki ta mbei gaan soni da. A siki nöunöu, hën amanjan a o dëdë. Victoria, mi piki i taa be i fika a wosu aki, an dë fii ko. Mi sa tja di mii go a data mi wanwan. Hati fii suwaki poi, ja o sa si fa de ta sipoiti ën. A mi na mma fu a pikin, i e law. Oke, oke, na ligei sö, na ju a mii mma. Oke, da ja kë fika a wosu, mma. Nö i ko, bo u go. Bo u go. Mi lobi, a peesi ya ná wan ati osu ye. Ai, data pisi u ko aki. Mi lobi, anga yu mi e taki, da i nái gi mi piki. Sowtu peesi na a peesi ya? Waka kon. Sindo, sindo. Zet, pe u de ya? Sst! Unfa i ta du fëëfëë sö? U o waka go ku di man ala go miti data. Wakiti mi aki, i jei u? Mi o kon anga i. Nönö, an dë fii ko, wakiti mi aki, wakiti mi aki. An o hoi longi. Sindo, mi ta ko. An o tei longi, mi ta ko direct baka. A ko ku di mii kaa u? Eeye, gaanwan. Tyai en kon aki. Da pe a de, pe a beibi fu mi de? Pe mi man de? Pe mi beibi de? Pe mi man de? U gi mi beibi ye. Zet, pe mi beibi de? Zet, mi beibi. Zet! Zet, mi beibi! Na bai sö, mi o konda hii soni da i te u dou a wosu. Rustig. Zet! Na bai sö baa, sëmbë kamian u dë aki. Te u go a wosu, na wan fa, andi i ta du? Mi o konda da i. Zet, mi beibi! Oi, Zet. Mi beibi! Ai, kondee ya, u yee a taki ya. Pe mi beibi de, pe mi beibi de? Rustig, mi beibi ya, Zet. Mi o go a den sikowtu, mi e taigi ala sama. Feki mi lobi. Ala sama, u yee a taki ya. Kisi en hoi. Tyai en go tapu a di Gadu osu. Mi o taki a taki ya, mi ná o holi en. Wan didibii sama. Zet kii mi ye. Gadu o sitaafu u, u o kisi u pai. Mi beibi. U fika mi, u fika mi, u gi mi beibi, u fika mi, u wani beibi, u fika mi. Mi beibi. Be Chukwu ị na-anụkwa? Ewo, nwa bịara ụwa na-ete ọbọtọ ka ụwa dị, ụwa ajọka. Ee, ije ụwa mụ. Ewo, ee, ije ụwa mụ. Ewo, Victoria na-agọ n'ike maka ije ego. Ewo, nwa bịara ụwa na-agọ n'ike maka ije ego. Ewo, ee, ije ụwa mụ, o siri ike. Ee, ije ụwa mụ, o siri ike. Akwa Victoria na Be Chukwu ị na-anụkwa? Ewo, nwa bịara ụwa na-ete ọbọtọ ka ụwa dị, ụwa ajọka. Ije ụwa mụ, ewo. Ee, ije ụwa mụ, ewo. Victoria na-agọ n'ike maka